Ерлени авлакъларына, бавларына айланадыр, гезинедир олар. Олар этген мундан бир айтмакъ, бир аракъда этген иши саялы. Оланы уланлары бардыр мунда олтуруп, иншааллагь. Женнет агьлю болсун барысы да, я Аллагь. Даражалары бол болсун, гюнагьларындан Аллагь гечсин, я Аллагь. Бу Зейн-гьажи мени макътаса да, мен тюгюл эдим, Жюнгютей эди бу этген. Бары да халкъ тамаша болуп тура эди, коммунистлер де шимди чыгъаргъан эди, оьрден Москвадан ихтияр берсе де, Дагъыстанны коммунистлери, атеистлери межитлени ачма къоймажакъбыз, къабурларда молитвенный домлар деп айтып, гиччи-гиччи уьйлер ачма къояжакъбыз деп, шолай шимди чыгъаргъан эди. Жюнгютейни жамааты гётерилип, бары да халкъны гьайран этди, бары да планларын тозду, йыкъды, таптады оланы. Сындырды бойнуларын. Жюнгютейни жамааты Ислам динни байрагъын гелтирип, Жюнгютейге къакъды. Ислам динни оьр этди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Макканы алагъан заманда 10 000 асгери булан гелип, Каъба уьюне ес болду деп айта. Каъба уьюне ес болгъан заманда Саудовский Аравияны бары да гьар мюйюшюнден гелип, бары да халкълар исламгъа гирди деп айта. Табун, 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 табун болуп. 10 проценттен 1 проценти де, 100 проценттен 10 проценти де, бир алгъан заманда бусурман болмагъан болгъан Саудовский Аравияны. Пайхаммар алайгьиссалам Макканы алгъан заманда давсуз бары да гелип, имангъа гелди деп айта. Бары да бусурман болду деп. Шону йимик Жюнгютейлер, Жюнгютейде жума межитин чыгъарып алгъан заманда коммунистлерден Дагъыстанны бары да юртларында 3000 нечедир юрту бар, барына да межитлер ачылды. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Макканы алгъан заманда, къардашлар, ичи ханчдан толгъан болгъан, тамлары, дёрт де тамы бары да ханчлардан толгъан болгъан. 360 ханч болгъан ичинде. Бийик де болгъан, оьзлер де етишип болмайгъан кюйде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам энкейип, Али асгьабагъа айтды деп айта: «Гьей, Али, мин, Али, шо ханчланы тюшюр», — деп. Али асгьаба энкейип, Али асгьаба Пайхаммарны елкесине де минип, Али асгьаба алып ханчланы тюшюре туруп, тюшюрдю деп айта барын да. Артда Раббини уллусуна ёлукъгъан заманда, бу Пайхаммар айтды, токъта деп айтды. Бу тюшюрген ханчны яллата болгъан, от якъгъан болгъан. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан Али асгьабагъа, мингинче алдын гелди, от якъ деп, бу от якъдырып, шо отгъа ташлай болгъан ханчланы. Шо уллу ханчгъа етишген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан Али асгьабагъа: «Тийме шогъар, шону яллатма», — деп айтгъан. О заманда Али асгьаба тамаша болуп сорай Пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, бары да ханчланы яллатдыкъ, бу уллусун неге яллатмайбыз?» — деп айтды. Жабраил малайик гелди деп айта. Шо заманда Жабраил малайик гелип айтды деп айта: «Я Расулаллагь, я Расулаллагь, эй Аллагьны Расулу, Аллагьу Таала сагъа айта, шо уллу ханчны яллатма деп айта сагъа», — деп айта. Ибрагьим Халилуллагьны заманында, Ибрагьим пайхаммарны заманында, Ибрагьим пайхаммарны пайхаммарлыгъын герти этген эди шо ханч. Намрут ябушагъан заманда Ибрагьим булан, Ибрагьимни оьлтюремен деп ябушагъан заманда, шо заманда Ибрагьимни пайхаммарлыгъын герти этген эди шо ханч. Шо бир керен иман шагьадат гелтирип, Ибрагьимге шагьадат гелтирмек саялы яллатма деп айта. Бир керен Ибрагьим пайхаммаргъа иман шагьадат гелтирип, Ибрагьим Расулуллагь деп айтмакъ учун, Ибрагьимни пайхаммарлыгъын герти этмек учун алайгьиссаламны, муну яллатмагъа ихтияр бермеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанны Али асгьабагъа айта: «Валлагь, магъа Ибрагьимни пайхаммарлыгъын герти этди шу, шу саялы магъа яллатмагъа ихтияр ёкъ», — деп айтып айтды деп айта. Жабраил шулай айта магъа деп айта. Бу заманда Али асгьаба кюлеп йиберди деп айта. Кюлеп шат болду деп айта. Пайхаммар сорай: «Али, не сорай, неге сен мунча шат боласан? Неге мунча кюлейсен?» — деп айта. «Неге кюлемейим?» — деп айта. «Ибрагьим пайхаммардан сен сыйлысан, Ибрагьимни умматындан сени умматынг сыйлы. Сен Ибрагьим пайхаммарны шо ханч бир керен иман шагьадат гелтирип, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, Ибрагьим Расулуллагь деп айтып, Ибрагьимге бир керен иман шагьадат гелтирген саялы отдан къутулду бу», — деп айтып айта. «Сени умматынга сююнч, сен пайхаммарланы сыйлысы да сенсен, умматланы сыйлысы да сени умматынг. Ибрагьим пайхаммаргъа этгенинден эсе сеники сыйлы, умматынг этген иман шагьадаты. Сени умматынг даим ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан Расулуллагь деп тура, сени умматынг жагьаннемге гирмежек», — деп айта. Гертиден де, гертиден де, къардашлар, биз, иншааллагь, иман шагьадат калимасы булан биз къутулажакъбыз ахыратда. Барыбызны да, я Аллагь, ла илагьа иллаллагь деген калима булан къутулгъанлардан этсин, я Аллагь. Амин. Агьлюлерибизни, яшларыбызны да дин ёлуна салып, буланы да уьйретип, буланы да алып бармагъа насип этсин, я Аллагь. Хоншуда буса да, къардашда буса да, йыракъда буса да, дин этмейген адам бар буса, бусурманланы ичинде, буюрма герек, динге гел деп айтып, чакъырма герек яхшылыкъгъа багъып. Шону да динге чакъырып, шо да къутулгъан кюйде, ахыратда шо да азапдан къутулмагъан кюйде этмеге герек. Аллагь тавпикъ берсин, я Аллагь. Я Аллагь, бу гьар 30 йыл гетгенче Аллагьу Таала савабын артдырсын, я Аллагь. Бюгюнкюлер этген затны, бюгюн эшитеген затны, ким муталип болгъан зат бола эди, этди. Аллагьу Таала гюч берсин, я Аллагь, дагъы да сизге, дагъы да шулай башгъа жамаатлардан алгъа чыкъмагъа да насип болсун сизге, я Аллагь. Шейине де баракалла, артыкъ макътап къоймайбыз, гечип